Qamuteralannik tuttunniartoqartarnera kiisalu tuttut quttoraat taliilu piiginnariarlugit qimaannarneqartarsimanerat paasineqarmat Nuussuup Qeqertaasaani tuttunniarneq ingerlaannartumik unitsikkallarneqartoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Paasilluarsinnaavara taamatut uninngatilaartinneqarnerput toqquteqqavittoq. Pingasunngorneruvoq februaarip arfineq-aappaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qamuteralannik tuttunniartoqartarnera kiisalu tuttut quttoraat taliilu piiginnariarlugit qimaannarneqartarsimanerat paasineqarmat Nuussuup Qeqertaasaani ukiuunerani tuttunniarneq ingerlaannartumik unitsikkallarneqarpoq. Malitassat malinnagit piniartoqartarnera qeqertani aalisartuullunilu piniartuusup uppernarsarpaa. Nuussuup Qeqertaasaani tuttunniarnerup ippassamiit unitsikkallarneqarnera qeqertami aalisartuullunilu piniartup paasilluarsinnaanerarpaa. Paasilluarsinnaavara taamatut uninngatilaartinneqarnerput toqquteqqavittoq. Nuussuup Qeqertaasaani ukioq manna ukiuunerani januaarip 29-anniit februaarip 18-iata tungaanut tuttunniartoqarsinnaavoq. Jens Peter Malakiassenip tuttorpassuaqarnerarpaa. Ilaana massakkut tuttorparujorujussuaqarpoq Nuussuaq. Ukiuunerani tuttunniarsinnaaneq malittarisassaqarpoq. Soorlu qamuteralaat atorlugit tuttunniartoqaqqusaanngilaq. Qamuteralaallu atorlugit tuttumik assartuissagaanni tuttumik pisaqarfiusoq 500 meterinik ungasissuseqartariaqarpoq. Tamanna malikkuminaassinnaasartoq ukiuunerani tuttunniartartoq oqarpoq. Tassa ammaanneqarnitsinni 500 meteri taanna, tuttut tikinnagit 500 meteri taanna najoqquteriniartussaagaluaratsigu. Kisianni ilaatigut nunaanngitsumik iloqquttarpaat 500 meteri. Aamma illerniittut, taakku snescooterit illerniittut, taakku ajornanngitsuaraaqqamik piniarneqartaramik. Ukiuunerani tuttunniarnermi pisarineqartup neqaa tamarmi angerlaaneqassasoq malitassanut aamma ilaavoq. Ukiuunerani tuttut pisarineqartut ilaatigut saluppallaartarmata quttoraat taliilu kisimik angerlaaneqartarsimapput. Una peqqutaanerulersimassuuvoq taakkua tiguinnarnissaannut, timaata saluppallaarnera, nerisassartaqarpallaannginnera peqqutigalugu. Taamaammat kiataa imaatigunagu iluarnerutittarsimagatsigu. Nuussuup Qeqertaasaani malitassat malinnagit ukiuunerani tuttunniartoqartarnera pillugu politiinut unnerluutiginnittoqartoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq Amalie Jessen allakkatigut naatsunnguamik ilisimatitsivoq. Ukiuuneranilu tuttunniaqqissinnaasalluni qeqertami aalisartuullunilu piniartup neriuutigaa. Aamma imannak piniapiluttorsuunngilagut, sinnilissuarnik pisaqarniarsarilaanngilagut, naammaannarnik pisaqarusuttaratta. Nuussuup Qeqertaasaani malitassat malinnagit tuttunniartoqartarsimanerata politiinit misissuiffigineqarnerata nalaani Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq Amalie Jessen annerusumik oqaaseqarusunngilaq. Sulialli naammassineqarnissaata tungaanut ukiuunerani tuttunniarsinnaaneq uninngagallassanerarpaa. Sisimiuni meeqqat pingasut meeqqerivimmiitillutik erruinermut qaqorsaammik imertittoorneqareersullu politiinut nalunaarutiginnittoqarpoq. Maanna Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimannittunik killisiuineq ingerlappaat. Pinerluttuliortoqarsimaneranullu maannamut takussutissaqanngitsoq politiini pigaartut pisortaata oqaatigaa. Meeqqerivimmi erngup aqqutaata qerinera pissutigalugu imermik kuuginnartumik imeqannginnerata nalaani tunkimik, qaqorsaammik imalimmik meeqqat pingasut imertittoorneqarput. Taakku napparsimmavimmut ataasinngornerup ullaap tungaani unitsinneqartariaqalerput. Ippassarlu marlunngornermi angerlartinneqarlutik. Tamanna politiinut nalunaarutigineqareermat politiinit misissuisoqalerpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata Mark Larsenip oqarnera malillugu meeqqerivik alakkarterneqarpoq, pisumullu attuumassuteqartut killisiorneqareerput. Så skal vi vurdere, om der er sket. Pineqaatississutaasinnaasumik unioqqutitsisoqarsimanersoq taava nalilersussavarput. Maannamullu taamaattoqanngitsoq paasinarsivoq. Pisussaanngitsumik nalaatsornikkut tujutoorneruvoq. Pisumilu pinerluttoqarsimatillugu inatsisip unioqqutinneqarsimaneranik takussutissaqanngilaq. Taamaattoq suliffimmi isumannaallisaanikkut pissutsinik unioqqutitsisoqarsimanersoq misissuinerup takutikkumaarpaa. Politiit suliamik misissuinertik suli naammassinngilaat, sulilu killisiullutik pigaartut pisortaat oqarpoq. Tamatuma saniatigut politiit sullivinnik nakkutilliisoqarfik suliffimmi avatangiisinut atatillugu immikkut ittumik malittarisassaqarnersoq taakkulu unioqqutinneqarsimanersut misissueqqullugit attavigaat. Suutavaannit uku avataaniit eqqussat Nuuk Imerup tunisassiaanit akisuneruneri innuttaasut arajutsinagulu tupaallaatigaat. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund aamma akinut tupaallappoq. Akisunerunerallu pisiniarfiit akisussaaffigigaat oqaatigalugu. Suutavaannilli eqqussat akisuneruneri pisiniarfissuit nassuiaatissaqartippaat. Suutavaanninut avataanit eqqussukkanut akitsuutit suutavaannit akisunerulernerinut kisimik pissutaanngillat. Niuertarfiimmi suutavaannit avataanit assartornerinut allanik aamma aningaasartuuteqartarput. Ilisimaneqartutut takusinnaasatsitulli Kalaallit Nunaanni akitsuusersuineq Danmarkimit nunanilu allanit qaffasinnerujussuuvoq. Taamaammallu Danmarkimisut nunanilu allanisut akinut appaasinnaanngisaannarpugut. Inuiaqatigiinnut pisisartutsinnullu akikinnerulissappata akitsuutit politikerinit qimerloorneqartariaqarput. Suutavaanni liiterip affaa Nuuk Imermeersoq puua ilanngullugu 19 koruuneqarpoq. Avataaniilli tikisitaq taama imartutigisoq puua ilanngullugu maanna 27 koruuneqarluni. Tassa 8 koruuninik akisuneruvoq. Naatsumik oqaatigalugu aningaasartuutigut nioqqutigisatta akiinut attuumassuteqarput. Nioqqutissat akii soorlu immiaaqqat suutavaannillu eqqarsaatigalugit akitsuutitai, assartorneri, puuisalu isumagineqarneri aningaasartuutigisartakkatsinnut ilaapput. Suutavaannit avataaniit eqqussat akiisa qaffasinneri avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip Qanoruumit januaarip naanerani apersorneqarluni tupaallaatigineqarpai. Aamma tupaallaatigaakka taamatut akisutigilernerit. Tamannalu Pisiffimmit paasiuminaatinneqarpoq. Politikerit suutavaanni akiinik tupigusuutiginninnerat uissuumminarpoq. Taakkuuppummi akitsuusersuisartut. Assartuinermut aningaasartuutit, poortuutissanut akitsuutit, suutavaanninut akitsuutit, akitsuutillu allat, suutavaanni akiinut sunniuteqarnerat ajornanngitsuaqqamik naatsorsorneqarsinnaavoq. Utertitseriaatsip ammanerulernerata malitsigisaanik Pisiffik suutavaanninut iluanaaruteqarnerulinngilaq. Suutavaanninut avataanit eqqussanut akitsuutini pingasuusuni ataaseq peerneqarpat suutavaannit Pisiffimmi akikinnerulissasut Pisiffimmi ussassaarinermut pisortap Tina Hansenip qularutiginagu aamma oqaatigaa. Tyrkiap kujataani inuit millionillit ilaquttatik ikinngutitik nalunngisatillu ippassaq eqqaaniarpaat. Nunami Richterip nunap sajuttarneranut uuttuutaa malillugu 7,8-mut uuttuunneqartumik ukiup ataatsip matuma siorna sajuppoq. Inuillu 53.000-it taamani ajunaarput. Abdul Masud Fidanboyu nunap sajunneranit aseruatiterinernillu annattunut ilaavoq. Erninili annaavaa. Ernera inissiami betonimik sanaajusumi najugaqarnikuuvoq. Manna oqaatiginiagara oqaatigissalluguluunniit annernarpoq. Ernerami taamani qarmakut iluannit ulluni sisamani nipiliortuaraluarpoq ikiukkusuttoqanngilarli. Ernera siusippallaarujussuartumik annaavara inuillu taakkua isumakkeerfiginavianngilakka. Tuluit kunngiata Charlesip kræfteqalersimanera tamanut ippassaani nalunaarutigineqareersorlu kunngip illorsuanut Buckingham Palace-imut takuniaasut imaaginnavipput. Kunngillu kræfteqalersimanera tupaallaatigineqaqaaq. Yeah, I mean, it's good that he Assut tupannarpoq. Ilami qaammatit qulingiluaannaat matuma siorna kunnginngortinneqarpoq. Tuluit kunngikkormiuini peqqissutsimikkut ajornartorsiortuni kunngi Charles kisimiinngilaq. Ukuami prinsesse Kate naamigut pilatseqqammerpoq. Napparsimavimmilu sapaatip akunneri marluk uninngaqqammermat uia kunnginngortussaq prins William meeqqaminik paarsiniarluni sulinngikkallarluni. Sunarpiaq peqqutigalugu prinsesse Kate naamigut pilatsissimanersoq erseqqissumik paasissutissiissutigineqanngilaq. Kræftiunngitsorli siornatigut nalunaarutigineqareerpoq. Yeah, well, I feel really sorry for William at the minute. William assut nallinnarpoq, pikkunartorsiorsimassaqaaq, nuliamimi suliaritinnera nalaateqqammerpaa, maannakkullu ataatami napparsimanera tusarlugu. Brasiliami Rio de Janeiromi karnevali nunarsuaq tamakkerlugu tusaamaneqarluartoq tallimanngorpat aallartissammat piareersartunnguaqarpoq. Illoqarfimmut sumut pigaanni suna tamarmi qalipaatigissaaqaaq, inuillu pilerisut piareersalereersullu siumugassaapput. Atisassatsinnik pisereerpugut, susoqalernerami malunnarsereerpoq. Karnevalertoqarnerani ataatsimoorfiusuni sumukarsinnaanerluta misissulereerparput. Riomimi karnevali immikkuullarittaqaaq kajuminnartaqalunilu. Brasiliami tallimanngorpat karnevalertoqarnissaanut piareersartoqaleruttortoq nunatsinni Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ukioq manna nunarput tamakkerlugu isiginnaartitsivigissallugu angallammik angallaviginiaramiuk aamma piareersaleruttorpoq. Eqqarsarlunga ilinniartut isiginnaartitsiffigisinnaagaa. Una angallat takornariartaat Kisaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata isiginnaagassianik nunarput tamakkerlugu maaji aallarnerfigalugu angallassilerunik angallassisorissavaat. Kalaaliusugut umiartortuuvugut taanna immaqa aallaavigivara. Ila tulakkaanni taava tulattarfimmi issiaviliiginnarlugu. Nunatta Isiginnaartitsisarfia siorna oqummat isiginnaartitsisartullu nuukkallartariaqarneranni angallammik angalalluni isiginnaartitsisinnaanermut isumassarsiaq tamanna pinngorpoq. Juuni, juuli. Tikitassallu apeqqutaallutik isiginnaagassiat assigiinngitsut takutinneqassapput. Nunarput tamaat tikittariaqarparput tassami. Nunarput tikinneqarneq ajortut isiginnaartitsiartorfigisariaqarpagut. Taava Akunnaamiinnioriarlutik Ilulissaniit timmisartorlutik Nuummut. Vivi Sørensen Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortanngorami aqqa eqqarsaatersuutigisimavaa. Tamannalu anguneqassappat inoqarfiit tamarmik tikinneqartariaqarsorai. Uagut tassaavugut qamuuna pisuunnguallatsitsisussat, tunniussisussat eqqumiitsulianik, isiginnaagassianik taavalu taamaasiorniarutta nunarput tassa tamaavia tikittariaqarparput. Taava Upernavimmiit Kisamut ilaalluta Qaanaamukassuugut qanorluunniit tikinniassagatta. Taava Qaanaaminngaanniit kujavarterusaassuugut. Taamatut ingerlassuugut. Isiginnaartitsisartut angalatillutik nassataqaaluttaramik timmisartumik angalagaangamik pisattamik ilaat tikinngitsoortartut misigisareerpaat. Aammali silaannakkut angalatilluni kinguaattoortoqarsinnaasarpoq. Taamaammat umiartorluni angalanissaq misilinniarpaat. Imaalerusallunga kaaqanut ilua umiarsuaraqartuuguni pisattavut tamarmik tassaniittut. Taava sininnitsinni angalaarluta tikikkutta, isiginnaartitsigutta, aallaqqikkutta, aallarnitsinni angalanitsinni sinissinnaalluta soorlu taamatut. Taava qujanartumik tassa piviusunngulerpasippoq. Umiartorluni angalanissamut aningaasartuutissat matussusernissaat qulakkeerneqareeraluartoq angalanermut pilersaarutip tamakkiisumik piareernissaa utaqqiinnarneqalerpoq. Sineriassuarput isorartoqimmat mallersinnaasarlunilu isiginnaartitsisartuunerup saniatigut aamma sapinngisaqartariaqarpoq. Ja, kisianni alutornaqaaq isiginnaartitsisartussarsiorninni imaakkamasianeruma. Hai, umiartornerluttarpit? Sa apereqqaalaarlunga. Ila angalaqataaniaruni. Sulianni uannut isumaqarnerpaaq ilaanniikkami soorlu tikilluta. Umiartorluni sunarsuaq anguneqarsinnaagaluartoq nunarput isorartoqimmat Ittoqqortoormiit umiartorluni imaaliallaannaq tikeriaannaanngimmata silaannakkut angalallutik marsimi siulliullugu isiginnaartitsivigiartorumaarlugit Isiginnaartitsisarfimmi pisortap oqaatigaa. Tasiilap eqqaanilu nunaqarfiit qaqugu tikinneqarumaarnersut aamma pilersaarusiuleruttornerarpaa. Tassalu Qanoruumit nutaarsiassat tamaanganaavagut, silassamik ilimasaarut qanoq ilimasaaruteqarnersoq paasisaqarfigisinnaavat, unnussiorluarisi.